Ko te hoki fakahoko ʻo te koga fenei ʻi totatou telituale pea ʻe feala ke tou fiafia ko te ʻuhi neʻe maʻuhiga te ʻoa ʻa te kāiga ki te pāui ʻaē neʻe fai. Lau pē neʻe fakalaka ʻi te toko 350 nātou neʻe kau ʻi te ʻu tālaga. Toe maʻuhiga ko te ʻuhi neʻe kau ai te hahaʻi kehekehe mai iā nātou fua kavega kiā nātou maʻu fānau, ʻo lahi ai ia te ʻu manatu ʻaē neʻe feʻaveʻaki. Toe mahino mai ʻi te fakamālotoloto ʻo te ʻu tālaga, tatatou loto moʻoni ke laka ki muʻa te akoʻi ʻo tatatou fānau, pea mo te ʻaoga ke gāue fetokoniʻaki ke lava ia te koga ʻaia. Ki te pule ʻo te ako fakapuleʻaga, ʻe tonu kiā nātou fuli ʻe nātou tuʻulaki te akoʻi ʻo te ʻu fānau mo nātou ʻe fua kavega ke nātou fakamāhani ʻo gāue fakatahi ʻi te fetokoniʻaki pea mo te fakaʻapaʻapaʻaki pea hoki feala ke tou laka ki muʻa. ʻE ʻaoga tāfito anai te ʻu fua ʻo te ʻu tālaga ʻaē neʻe fai ki te selevisi ʻo te ako fakapuleʻaga, ʻe ina tuʻulaki nei te faʻufaʻu ʻo te ʻu fakatuʻutuʻu ako ki te ʻu taʻu ka haʻu. ʻE tonu anai ke fai hana fakahāhā ki te fono fakatelituale ʻi te ʻu māhina ka hoko mai. Kiā Jean-René Visset, ʻe fakaʻamu ke feala ʻi te ʻu taʻu ʻe 2 ka haʻu kua lahi age te ʻu fānau ʻe nātou maʻu ia te sivi ʻaenī ko te baccalauréat. Nātou ʻamanaki foki ʻe feala anai ʻi te ʻosi atu ʻo te ʻu tālaga ʻaē neʻe fai ke tahi tuʻu ia tana gāue ʻo fai leva ia he gāue ʻe ʻaoga mo tologa. Fakamahalo pē ki te māhina ʻo Sūnio pe ko Sūlio, ʻaē ka fakahāhā ai ki te kau fono fakatelituale ia te ʻu fakatuʻutuʻu ki te ako. ʻE tonu anai ke tou gāue fakatahi ki ai lolotoga ia te ʻu taʻu ʻe 3 ka tou hoko atu ki ai.